Əssəlamu əleykum, xosə duston. Çəmə ımrujnə video söhbətədə tema hejo dəvardə video söhbəti dəvome. Əgərəm bə video diə kardəyon ni, əgərsə, ssılkə bənom çı video jinton, diə kəyon. Dəvardə tema "Talışlar oyaqdır" be, ımrujnə tema nom "Qarabağda talış" sıxaniye. Sıftə-sıftə bəştə sual bıdəmon ki, əmə çı zındəmon ki, Qarabağdə tolışon cang kardən. Çı tolışon nə ləşkərış ni, nə uniformaş ni, nə ən əvon dıştə bayrəği beşə nəbin. Yəğin dərəsiyon ki, söhbət Qarabaği zəminədə, Qarabaği bandonədə nıvıştə bıə "talış" sıxaniku şedə. Çı sıxani nıvışte səbəb, məno və nəticon barədə ımruj bo şımə qəp bəjəm. Muharibəku koncosə dı manq dəvardə, boçi az ısə qəp jedəm bı barədə? Bə qorə ki, bəmı nəticə məlum beyni be. Nəticə bo tolışə milləti sıfır, bo hukuməti isə maksimum be. Mınən nəticə zıneynibim və bı barədə qəp jeynibim. Çımı sıftənə videoədə söhbətım kardə be ki, xonəxo Lankonədə de nunpate məşğule, ıştə dukoni səpeyən "Talış təndiri"ş nıvıştə be, hukuməti numayəndə omeydə, doydə molə ə sıxani çağın. Isə sual beşdə bə meydon: Lankonədə ıştə dukoni səpe tolış sıxani nıvışte həxış nıbə tolış çoko Qarabaği zəminədə bə korə rastə tolış sıxani nıvıştə? De nıvışte tolışi çiçış vote pidə? Qədə-qədə hırd kəmon. Iştə navonə video söhbətədə qeydım karde ki, tolış bı cangədə dıştə fədaiyəti bə erməniyon və de erməniyon dustəti kardə tolışon sıbutışon karde ki, əvon çı Azərbaycani vətəndaşin və bə Azərbaycan dövləti sadiq qılə millətin. Az hələ çı sədaqəti çoki-bevəci barədə votdənim, çımı fik bımandi çımıku. Pentonımon Xıdo heste. Əçəy hikmətış heste. Qavar əmə kali çiyon zındənimon. Bəli, sentyabri 27-ədə cang bino be. Dəmandin cıvonə əğlon bə cang barde. Əsosən tolışə cıvonon bardəbin. Bımiyən səbəb ın be ki, tolışə məholi relyef bə Qarabaği relyefi bo be, tolışə cıvonon Qarabaği bandıkunədə rohat hərəkət karde bəznen. Əyən qeyd bıkəm ki, səfərbərli məcburiye, yəni военнообязанный be, kali cıvononən dıştə xoşi şedəbin. Yəni ə tolışon ki votdəbin ki, ın cang, ın muharibə çı tolışi muharibə ni, bə tolışi dəxlış ni, yəni de kon ağli, tolış dıştə xoşi be ki nışi. Bəli, tolışə cıvononışon bə cang karde barde, dıştə xoşiyən şə kəs kam nıbe. Milləti çanə şəhidış doy bı cangədə statistikə nıvotoən, əncəx əmə zındəmon ki, əksəriyyət şəhid bıə əğlon çı tolışə məholi sakinon bin. Nə isə, Qarabaği zəminon azad karde-karde omimon beşimon bə Şuşa. Muharibə Şuşadə 44 ruji bəpeşt dəmande. Çı cangi səhnonku omə foto, video materialonədə binon səpe, sığə çəpəron səpe, kəon səpe, bandon səpe, bandi sığon səpe "talış" sıxani nıvıştə bıə və video materialonədə "Talışlara salam", "Yaşasın talışlar" vinde bəpeşt bəmə məlum be ki, Qarabağdə xəyləki tolış heste. Isə hırd bıkəmon ın nıvışteyon, ın video kadron. Imi bə şımə nəzə bırosnım ki, bı cangədə əsasən növrəstə əğlon, yəni 18 siniku tobə 25 sini əğlon, cıvonə əğlon iştirak kardəbin, cang kardəbin. Çı 25 sinikun bəpeyən zabitonin. In əğlonkuyən əksəriyyətiku növrəstən cıvonin, əksəriyyətikuyən əğlə ağıle. Və bo cang kardeyən ağıl vey muhim ni, yəni vey vaxti ağıl bo cang karde mane bedə. Yəni sədə xərob beyniş, sıxani çokə mənoədə. Yəni bənə vəhşi bənav şeyniş, qalib beyniş. İnən mıni çok dərəsən. Az votdənim cang kardə kəson ağılışon ni, axmaqin, ne. Sadə ın, urusi voteynə, на войне как на войне. Yəni kali cındoətin ki hestin, bəvon baxşedən. Qalib bıə əskəri ki kardə cinayəton, kardə cındoəti hiç kəs muzakirə kardəni. Bə qorə ki can kardə əskər eyforiyə vəziyyətədə bedə, tars dı adrenalini əçı xuni qılvonidə, inov dəliqanlı sıxani ki heste tırkonku, bə vəziyyətədə bedə. Vey vaxtiyən bı holədə dojiyən, xəsorətiyən his kardəni. Ğalib əskər, məsələn, qıləy di, məntəqə, barzə vırə qəte bəpeşt, tars çəy coni tərk kardə, mandə qıləy adrenalini kayf, adrenalini ləzzət. Bıbaxşən ki jıqo lori zıvonədə dərosnidəm. Yəni ım ğələbə bel ənə ləzzət doydə, eyforiyə dəvom kardə. Əv ıştə dıli sakit karde qorə çiysə kardeyniye. Yəni эмоция выплёскивается, urusi voteynə. Əv çiysə kardeyniye ki, ıştə pərvaz kardə dıli aşiş bıkə, sakit bıkə. Tolışə milləti balon bı vəziyyətədə, dı ğələbə hissi, yəni səğ-səlomat mandə, yəni deşmenış məhv kardə, çı hisson bəpeşt ıştə dıli sakit karde qorə ıştə milləti nomi nıvıştə bə Ğarabaği bandon. Im çımı milləti milli yaddaştədə mandeyniye. Çünki Azərbaycan tarixi kitobonədə ımi ənıvıştənin. Im çəmə xuni yaddaştədə mandeyniye. Çünki ım milləti balon cənub ne, tolış sıxanişon dıştə xuni nıvıştışone bə Ğarabaği zəminon. Az bəşmə ım rosniye piye ki, çı əğlon ə tolışə nomi nıvışte bo kisə əğılə hənəkən be bəzne. Yəni əğıli, ındəş ki bə qıləy vırə ya ıştə nomi nıvıştə və yaxud ıştə pəvəndi nomi nıvıştə. Əncəx Ğarabağədə nıvıştə bıə tolışə nom bo milləti fərğin beyniye. Hətto ə sıxani əyo nıvıştə kəs nıdərəsoən çiçış nıvıştə, çiçış kardə. Yəni ə tolışə balon ki hestin, ə sıxaniyən əyo nıvıştən, ıştənən nıdərəsin, ıştənən nıznin ım sıxan bo milləti, ın hərəkət bo milləti çanə dəqərin be bəzne. Əncəx əmə, yəni dəqər do zınə kəson, yəni dınyo vində ahılon zıneynin ki, ın sıxan bo əmə çanə səbarzətiş varde. Təəssuf ki, kali tolışon bımiyən irad qətəbin, yəni ə nomə əyo nıvışte lozim ni, yəni ayrı-seçkiləti karde lozim ni. Əncəx bozqurti işarə, türk bayrağı, şanlı türk əskərləri vote normal ni. Tolışiyən əyo tolış sıxani nıvışte isə anormale. Yəni az zındənim kon ağıli jıqo fik karde bəbe. Bəli, har koədə arifə odəmon çiy bə çəşin, çiy fiki kardən. Yəni ım nıvıştə bıə tolış sıxani bo milləti xeyr bəbe, Azərbaycan hukuməti ımi bəvinde, tolışi bənə milləti həxon bəzne və kali imtiyazon baxş bəkay. Nıkardışe. Jıqo şə nıkəni. Bə çı səbəb əkəni, bə çı səbəb nıkardışe, həni bı barədə qəp şe əzınim, bəmınən bəştə yurd rohat şe-ome lozime. Yəni dərəsiyon az çiç votdəm. Koncosə dı manq bəbe muharibə sə bıə. Az nəticə çəş kardəbim, nəticə bəpeştə bı tema qınidəm. Nəticə musbət bəbi, ıjı bə hukuməti dəşə tolışon bəqəpəbin, əmma əni bə çımı sıxan karde, bə çımı qəpi ehtiyoc nəbi. Çəş kardəbim ki, Azərbaycani xıvand çı milləti nomi məxsusi qeyd bəkay. Yəni talışlar şücaət göstərdilər. Talışlar Azərbaycanın bütövlüyü uğrunda igidlik göstərdilər. Və ilaxır. Nıbe. Hiç nıbu AzTV ın tolışə cıvonon ıştəni bə Azərbaycani bütövəti fəda karde barədə məxsusi bərnamə hozı kardeyni be. Nıkardış. Prezident çı talışi nomə nıvıştə vırədə dəvardeədə votin, aha, ın mesaje. Mə votəm bən, səhvım kardə, səhvım fik kardə. Im mesaj bo erməniyon, inən de ermənin dustəti kardə tolışone bən. Bo daxili milləti, boştə milləti ım mesaj nıbe. Boştə milləti mesaj bəbi, AzTV-də ımi məxsusi qeyd əkən. Yəni əvotin ki, tolışi nıvıştə vırədə prezident dəvarde. Yəni qeyd əkən ın sıxani. Nıkardışone. Yəni prezidenti qəvi sıxani çəş kardən. Yəni bəvonku assimilyasiya siyasəti dəvom karde votə bıə. Yəni bəvon votə bıə ki, bı muharibədə, bı canqədə ğət tolışon nomə qəte əbıni. Hejo prezidenti çə tolışə nomiku dəvarde qıləy mesaj be. Əncəx əvon umutdən, xəbə sedən, bı barədə bıvotəmon, yəni bəvon votə bedə ki, nə. Yəni assimilyasiya siyasət dəqiş bedəni. İsə şımə bəvoteyon ki, tı əvoni çikon zındəş. Ay Məzahir, ıştıku informasiya çikoye? Azən bənə şımə bə video materialon diyə kardəm, bə xronologiya diyə kardəm. Yəni dımiyəndı çiçon omeydən, kom mesajon omeydən. Məsələn, ə парни из Бакуədə bıə klounonədə qıləyni, omeydə bəştə yurd, bəştə Şuşa, bəştə nəsli bıə məhəllə, qıləy çokə divo səpe erməni zıvonədə yazi vində, erməni zıvonədə xaç vində, çəy jintonən çəmə iqidəbalonədə qıləyni dı yolə hərfon, dı siyo ranqi talış sıxanış nıvıştə. Əv bə divoədə erməni yazi nişo doydə handə, xaçi nişo doydə handə. Bə yoli dastiyən oşandedən talış sıxani hejo əçəy anqışton arədə kardə. Bə sıxani, çə sıxani barədə hiç çi votdəni. Hiç çi bızın ə sıxan ənə inni. In AzTV bı klounon doə bıə. In AzTV idarə ın klounon kardən. Və bəvon votə bıə ki, tolış əncəx bo sıreye, bo ləğ kardeye. Tolışi ğəhrəmanəti barədə ğət sıxan karde əbıni. Əve ə ın sıxani vində nıbe. Dərəsiyon boçi vində nıbe. Dəvardə videoədə qeydım karde ki, co dövlətonədə jıqo milli ğəhrəmanətiyon vəsf kardə bedən və bə co milləton bənə nımunə nişo doə bedən. Bəli, Lankonədə ıştə təni dukoni səpe talış sıxani nıvışte həxış nıbə tolış Qarabaği zəminonədə dıştə xuni tolışi noməş nıvışte. Çunki əvənəyo ıştəni ozod his kardə be. Çunki əvənəyo canq kardə be. Lankonədə isə, hənə isə. Çiçımon ğəzənc karde əmə bı canqədə bənə milləti? Xeyləki cıvonımon şəhid be. Xeyləki bədbəxtəti jıqo şələ dəvom bəkay. Xeyləki bəmə şivən bəbe. Musbət cəhətış isə bənə milləti bəməno xeyləki səbarzəti be. Azərbaycan hukuməti nıvindoən, AzTV nişo nıdoən, Azərbaycan xəlği vindışe. Çı mesajış doy zıne tolışə cıvonon bə dınyo xəlğon, bə Azərbaycan xəlği. Tolış bənə milləti bo canq karde qadire. Tolış fədaiye, tolış mubarize, tolış ğəhrəmone. Yəni "hətta talışlar da döyüşür" və yaxud "ağzını talış ləhcəsindən təmizlə" boyi ni. Dərəsiyon çiçım vote. Tolışi hurmət ənə rost be ki, hətta çəmə tərəfi tırkonən ıştəni tolış zıne boştəşon şərəf zıne. Yəğin ki, ə video ki heste, konco Cəlilabadıcə zoə dı kon fəxri votdə: "İndi bildim ki, mən də talışam". Yəni ənə. Qıləy musbət tərəfi bo şımə bıvotım, yolə dövlətışon bıə milləton həmişə hozı bedən bo canq karde. Çünki canq kardə milləti təcrubəş bedə. Çı jıqo millətiku çəş jedən. Şuşə azad karde bımi qılə numunə, yəni dınyo hərbi eksperton bımi ğıymətışon doy, ənəyoən kam tolış nəbe. Yəni əksəriyyət tolış be. Yəni votem pidə ki, ın canq Xıdo qılə hikməte ki, bo çəmə milləti təyinış karde. Şukur bə çı məsləhəti. Xıdovəndi aləm jıqo şə bə mısılmonon, bə tolışə milləti hiç muharibə nişon nıdə, illo ki, bə beko bıə canqonku çəmə milləti hifz bıkə. Sağ bıbən, maç kardəm şıməni. Xudahafiz.